जोहार होरमा कुँड़ुख़ारिन। तो नाम इन्ना सेट नंबर 8 एरोत। तो लगे ओरे नंदन, पंडित आयता उराँवस एका चान नू मुंजरस। ऑप्शन रई 1985, 1986, 1987 और 1988। तो पहला नंबर गही उतारा मनो कालो क, क मनो कालो, ईद 1985। दूसरा नंबर, बिहारी लकड़स एका ईस्वी चान नू कुन्दरस। तो ई ऑप्शन रई 1827, 1921, 1927, 1972। तो ई दूसरा नंबर गही उतारा मनो कालो ग, ग मनो कालो ईदी उतारा। और तीसरा नंबर एरदत, केच्चका ख़ोख़ा नेकन परमवीर चक्र ख़क्खरा। ऑप्शन रई अल्बर्ट एक्का, जुएल लकड़ा, वीर बुधु भगत, कार्तिक उराँव। तो तीसरा नंबर गही उतारा मनो कालो क। तीसरा नंबर गही उतारा मनो कालो क, इसन अल्बर्ट एक्का। चौथा नंबर, जतरा टाना भगतस एका ईस्वी चान नू कुन्दरस। ऑप्शन रई 1992, 1908, 1888 और 1880। तो चौथा नंबर गही उतारा मनो कालो इसन ग, 1888। पाँचवाँ नंबर, सौंसे ख़ेख़ेल ता कुँड़ुख़ कत्था एका चान नू बीड़रा। ऑप्शन रई 2012, 2013, 2011 और 2009। तो पाँचवाँ नंबर गही उतारा मनो कालो इसन क, 2012। छठा नंबर एरदत नाम, धुमकुड़िया अतख़ा एकसले बीड़रा लगी। छठा नंबर रई, धुमकुड़िया अतख़ा एकसले बीड़रा लगिया। तो ऑप्शन रई कांके धुमकुड़िया, चडरी जोंख़ एड़पा, ग करम टोला और घ मोराबादी। तो छठा नंबर गही उतारा मनो कालो क, इसन मनो कालो कांके धुमकुड़िया। सातवाँ नंबर, अबुआ झारखंड अतख़ा कागद ने ओथरा लगिया। ऑप्शन रई जुएल लकड़ा, अह्लाद तिर्की, इग्नेस कुजूर, जूलियस तिग्गा। तो सातवाँ नंबर गही उतारा मनो कालो इसन ग, इग्नेस कुजूर। झारखंड समाचार कागद उरखा लगिया। ऑप्शन रई राँची, लोहरदगा, गुमला, घाघरा। तो आठवाँ नंबर गही उतारा मनो कालो इसन क, राँची। नवाँ नंबर एरदत, झारखंड समाचार कागद ने ओथरा लगिया। ऑप्शन रई दौले कुजूर, अह्लाद तिर्की, इग्नेस कुजूर, निर्मल मिंज। तो नवाँ नंबर गही उतारा इसन मनो कालो ग, इग्नेस कुजूर। मुन्द एरदत 10वाँ नंबर, नाम कुँड़ुख़त अतख़ा उरखी। ऑप्शन रई छत्तीसगढ़, ख बिहार, ग उड़ीसा और घ झारखंड। तो 10वाँ नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो, तो 10वाँ नंबर गही उतारा इसन मनो कालो क, छत्तीसगढ़। 11वाँ नंबर, इंजरा कुँड़ुख़ चंदो अतख़ा उरखी। तो ऑप्शन रई नेपाल, भूटान, छत्तीसगढ़, राँची। तो 11 नंबर गही उतारा मनो कालो ग, छत्तीसगढ़। 12, सिनगी दई अतख़ा एका अड्डा ती उरखी। ऑप्शन रई राँची, पटना, दिल्ली, नेपाल। तो 12 नंबर गही उतारा इसन मनो कालो ग, दिल्ली। 13 नंबर एरदत, कुँड़ुख़ कत्था बीड़ना अतख़ा उरखी। ऑप्शन रई दिल्ली, कलकत्ता, पटना, चेन्नई। तो 13 नंबर गही इसन उतारा मनो कालो क, दिल्ली। कुँड़ुख़ डहरे अतख़ा बीड़रई। ऑप्शन रई टाटा, असम, उड़ीसा, दिल्ली। तो 14 नंबर गही उतारा मनो कालो इसन घ, दिल्ली। 15 नंबर, सरना फूल अतख़ा कागद चिपरई। ई ऑप्शन रई राँची, मांडर, लोहरदगा, गुमला। तो 15 नंबर गही उतारा मनो कालो इसन क, राँची। 16 नंबर एरदत, बकपुन चंदो अतख़ा उरखी। ऑप्शन रई लोहरदगा, गुमला, लातेहार, राँची। तो इदी गही 16 नंबर गही उतारा मनो कालो घ, राँची। 17 नंबर, बकपुन चंदो अतख़ा एका ईस्वी चान ती उरखी। तो ऑप्शन रई 2011, 2012, 2013, 2009। तो 17 नंबर गही उतारा मनो कालो इसन क, 2011। 18 नंबर, बकपुन चंदो अतख़ा गही संपादक ने तली। ऑप्शन रई डॉक्टर करमा उराँव, डॉक्टर हरि उराँव, डॉक्टर नारायण भगत और इसन फिर रई डॉक्टर नारायण उराँव। तो 18 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो इसन, तो 18 नंबर गही उतारा मनो कालो ख। ख, डॉक्टर हरि उराँव। और 19 नंबर एरदत, कुँड़ुख़ भाखा गही मुन्ता अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन एका चान नू इसन मंजा। तो ऑप्शन रई दिसंबर 2012, दिसंबर 2011, नवंबर 2012 और अक्टूबर 2012। तो 19 नंबर गही उतारा इसन एन्दरा मनो कालो, तो 19 नंबर गही मनो कालो क, दिसंबर 2012। आगे एरदत 20 नंबर, मुन्ता अंतर्राष्ट्रीय कुँड़ुख़ सम्मेलन एका संगठन नन्ताचा। ऑप्शन रई KLSI, ख CIIL, ग TRI और घ TRL। तो 20 नंबर गही उतारा मनो कालो इसन क, KLSI। 21 नंबर, कुँड़ुख़ भाखा गही मुन्ता राष्ट्रीय सम्मेलन मंजा। कुँड़ुख़ भाखा गही मुन्ता राष्ट्रीय सम्मेलन मंजा, तो ईद एका ईस्वी चान नू मंजकी रई, अरे एकसन मंजा। तो ऑप्शन रई दिल्ली नू, पटना नू, राँची नू, उड़ीसा नू। तो 21 नंबर गही उतारा इसन मनो कालो ग, राँची नू। 22, कुँड़ुख़ भाखा गही सैता राष्ट्रीय सम्मेलन एकसन मंजा। ऑप्शन रई रोहिदास गढ़े बिहार, पूर्णिया बिहार, उड़ीसा और घ नंबर रई बंगाल। तो 22 नंबर गही इसन उतारा एन्दरा मनो कालो, तो 22 नंबर गही मनो कालो ग, उड़ीसा नू। 23 नंबर एरदत, 2012 ईस्वी चान नू कुँड़ुख़ भाखा गही राष्ट्रीय सम्मेलन एकसन मंजा। ई ऑप्शन रई अंबिकापुर, संबलपुर, राउरकेला, कलुंगा। तो 23 नंबर गही उतारा इसन एन्दरा मनो कालो, तो 23 नंबर गही उतारा इसन मनो कालो एन्दरा। तो ईद गही उतारा मनो कालो इसन घ, कलुंगा। 24 नंबर, 2010 ईस्वी चान नू कुँड़ुख़ भाखा गही राष्ट्रीय सम्मेलन एकसन मंजा। राँची, दिल्ली, असम, चेन्नई। तो 24 नंबर गही इसन उतारा रई ग, असम। अब 25 नंबर, 2013 ईस्वी चान नू कुँड़ुख़ भाखा राष्ट्रीय सम्मेलन एकसन मंजकी रई। तो ऑप्शन रई अंबिकापुर और संबलपुर, महाराष्ट्र, बम्बई। तो ईद गही उतारा एन्दरा मनो कालो, 25 गही उतारा। तो 25 गही मनो कालो इसन क, अंबिकापुर। 26 नंबर, बीर बुधुस गही कुँदरका उल्ला तली। ऑप्शन रई 8 फरवरी 1832, 17 फरवरी 1792, 17 फरवरी 1892, 13 फरवरी 1892। तो 26 नंबर गही उतारा इसन मनो कालो ख, 17 फरवरी 1792। 27 नंबर, बीर बुधु भगतस गही मुजरका उल्ला तली। तो ऑप्शन रई 14 फरवरी 1832, फिर से 14 फरवरी 1831, 13 फरवरी 1832 और 12 जनवरी 1832। तो 27 नंबर गही इसन उतारा मनो कालो ग, 13 फरवरी 1832। 28 नंबर एरदत, बीर बुधु भगतस गही पद्दा गही नामे तेंगा। तो इसन ऑप्शन रई टिक्को, चोरआ, कुडू, सिलागामी। तो 28 नंबर गही उतारा इसन एन्दरा मनो कालो, तो 28 नंबर गही मनो कालो घ, सिलागामी। लगे आगे एरदत, कुँड़ुख़र गही ख़ेख़ेल बेंजा एका चंदो नू मनी। ऑप्शन रई माघे चंदो, चैत चंदो, बेंज चंदो, अगहन चंदो। तो ई 29 नंबर गही उतारा नीम कमेंट नू चिके, ईद एंगा आसान बुझारी, तो आसान रई होले, निमा गे भी आसान लग्गो। 30 नंबर, ख़ीरी जुम्पा नेख़य टूड़का तली। ऑप्शन रई विमल लकड़ा, विमल टोप्पो, विमल कच्छप, विमल तिर्की। तो 30 नंबर गही इसन उतारा मनो कालो क, विमल लकड़ा। अब 31 नंबर, सोना एका पिंजका तली तेंगा। गोट पिंजका, दरब पिंजका, मनगुन पिंजका या नामे पिंजका। तो इसन एक बार एन तेंगा चालदन। गोट पिंजका मने इसन मनी काली समूहवाचक संज्ञा, दरब पिंजका मने द्रव्यवाचक संज्ञा, मनगुन पिंजका मने भाववाचक संज्ञा और नामे पिंजका मने व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो सोना एका पिंजका तली तेंगा। तो 31 नंबर गही उतारा इसन एन्दरा मनो कालो। तो सोना नाम काहे कि नाप तौल नंदर, इसलिए सोना नाम एन्दरा मंजा केरा, दरब पिंजका मंजा केरा, द्रव्यवाचक संज्ञा मंजा केरा। 32 नंबर, रूपा एका पिंजका हेकी तेंगा। ईद भी ऑप्शन रई, गोट पिंजका, दरब पिंजका, मनगुन पिंजका, एगारह पिंजका। तो इदी गे उतारा एन्दरा मनो कालो, 32 गे। तो 32 गे भी मनो कालो इसन ख, दरब पिंजका। रूपा ओन्टा तौलना वाला चीज मंजा केरा, इसीलिए ईद भी मनो कालो दरब पिंजका। 33 नंबर, अम्म एका पिंजका हेकी तेंगा। तो ई ऑप्शन रई, मनगुन पिंजका, दरब पिंजका, गोट पिंजका और नामे पिंजका। तो 33 नंबर गे उतारा एन्दरा मनो कालो, 33 नंबर गे, अम्म एका पिंजका हेकी तेंगा। तो ईद गा आसानी रई। अब थोड़े थोड़े नीम भी समझरका का होते, और वैसे भी एन, यानी संज्ञा के बारे में इसन यूट्यूब में समझरका दन, तो बाचचका रअदर होले गा इदी गे जवाब चिअम चिओर। तो अम्म एका पिंजका हेकी, इदिन कमेंट नू चिके। फिर 34 नंबर, इसुम एका पिंजका हेकी तेंगा। इदिन भी कमेंट नू चिके, मनगुन पिंजका, दरब पिंजका, गोट पिंजका, नामे पिंजका। अब इदिन जे उतारा मनो अदिन कमेंट नू चिके। और 35 नंबर, घिउ एका पिंजका हेकी तेंगा। तो इया भी ऑप्शन चिचका रई, मनगुन पिंजका, नामे पिंजका, गोट पिंजका, दरब पिंजका। तो इदिन भी उतारा कमेंट नू चिके। ईद भी आसानेम रई, दव सवाल रई। तो और दव लग्गो होले वीडियो और भी संगी बगर गुसन शेयर ननके चिके और लाइक ननके चिके और एन्देर गे बारे नू और सजाब आदर होले अपना कमेंट नू तेंगके। होरमारिन दव उल्ला, वीडियो एरा गे धइन बअदन।